Ningire nokuya kovideo inga make rombe. Wafeile wa piti? Wafeile, nao maku hungirwa, imwe ta: Wafeile wa piti? Ee, ami mba piti. Peri nawa ko? Ku ri vi, ku ri vi konganda? Otjo, otjirongo. Mu ri kondjerera, oveni? Apo, mbi ri kondjerera, mbi ri kondjerera. Ee. Ajitibi faiki. Mbi ri nawa, mbwae. Wa piti nawa? Ina ku ri hahidam. Ee. Nii, posiya. Nii, hapo. Ku ri hai zile kama. Mu katji toora tja wa pingwa. Wafeile tjevera. Mu katji toora. Haama pehi. Kota, haama. Wafeile rukuru ma tandavara. Wonengo. Maji wapwiye. Ma tjiri wa haama. Ma sekama, mena nguko Wafeile. Nyango wa haama. Hapo mamu yarukasana, mbi pe ri, opuwo pe ri. Yepa, ondjo kongoro nawa. Tjika kuma, mave kaenda, mave kaenda imbo na imba hapo. Omundu u ri kongotwe ye ma sekama. Ngo ma nu ukare. Nyango ndjo. Ila rima kuriwa. Mau panga tjike? Zika, zika. Zika, mbwae. Tate wandje nomundu wao. Yera omurungu katiti. Konyama anda, katjiyaruke. Konyama anda, katjiyaruke. Tji ya kuma, kombura ndji, na tu nakaena okukambura omake. natu nakaena okukambura omake. Mau uta ihi momuti ndjo imwe. Ngomba we ya. Mau uta onguru. So. Legi arandekero, mbwae, makanga kamurwandje. Kutokuya papa Nako, nako, muatje. Mama u pi? U pi? U pi? Nako, muatje.